Snăn lŏ hĭn kâo ăt bi mni lač jăk Aê Diê, lŏ ƀuh jih jang găp djuê anak jih jang, ah, Dega khăp iêng. Jăk dôk dăp tar wăl lăn ala anei, snăn. Drei hĭn drei ƀuh Dawid đăm tlĕ đăm hma hlăm pưk, hlăm ƀuôn drei snăn mâo klei ƀiă ih, čiăng hlăm ƀuôn, hlăm lăn drei, drei mâo dôk čŏk prŏng ngă hma ôh snăn. Ơ jih jang phung găp djuê anak jih jang Dega drei, dôk hlăm čar dap ngư. Snăn hĭn drei snăn mâo klei, piam hlăm klei blŭ. Klei anăn pia klei blŭ, ƀiădah klei yang, klei Aê Diê blŭ, klei Aê Diê blŭ, ñu jing klei ktrâo, klei dê, klei hdĭp drei. Snăn klei msĕ si hlăm klei Aê Diê blŭ, ñu lač klei pô dưi thâo Aê Diê mnuih. Ah, jih jang Aê Diê mnuih, hlăm jih jang. Nah, knŏng mngăt myang Aê Diê. Aê Diê ñu brei grăp čô drei. Klei mngăt myang, klei knhâo, klei knhăk, klei kmĭn. Snăn. Ƀiădah yang jhat guôm hĭ, ñu gang hĭ, msĕ si drei čiăng nao, ơ, čiăng nao ƀă čư̆ ƀă jhăng kreng tâo nao ia drei hiu čăč hi lua. Drei mâo anăn drei pia arăng gang hĭ leh anăn drei pliu nao hlăm kăn. Drei nao trăn leh pliu nao hlăm kăn, snăn mâo klei gang. Drei mâo hlăm Aê Diê drei, ya, hlăm Aê Diê drei, hlăm lam dih, ơ, pô hrih jing, ơ, drei, ơ, hrih tơl mơ̆ng pŏk, ai nô kơ sôk êla, leh anăn ñu brei nô êrah ñu anăn msĕ si klei hdĭp nô ñu pia rô êdar hlăm, hlăm, nô, hlăm kpeh êrah hlăm lam dih anăn snăn. Ah, hlăm nô, anăn ñu klei ñu blŭ leh, hlăm dôk, ah, sa Kôrantô, hmm, kata ča dua, êlan pluh, êlan pluh, ah, pluh sa, klei ñu, ñu blŭ anăn. Mâo pô dưi ksiêm klei mĭn, ah, yang. Knŏng Yang Mngăt Jăk Aê Diê, pô dưi ksiêm klei mĭn yang. Snăn pia klei mĭn yang, klei mĭn Aê Diê. Pô hrih mtô mlan yang roi jih jang mnơ̆ng tŭk tŭk lăn ala anei. Leh klei jhat, leh klei ƀai arăng ngă arăng Aê Diê. Leh klei pô mâo mnuih mĭn yang, sĭt nik. Ah, mâo mnuih ñu, mâo klei čŏng, mâo klei ăl, mâo klei anak, bi si klei ñu blŭ hdruôm hră. Ơ, Yôhan kdrêč, hmm, pluh kjuh êlan, ah, pluh sa păn, ah, pluh dua păn, ah, snăn. Jing Yang Mngăt Jăk jing klei sĭt nik, ah, pô anăn, amâo lăn ala amâo dưi jum ôh. Lăn ala amâo dưi jum ôh. Ah, snăn. Kăn thâo kral kơ lei, kăn thâo ƀuh kơ lei, ih thâo kral Yang Mngăt Jăk, ih lač kŭn tŭ hlăm diih, leh anăn srăng hiu hlăm diih. Snăn msĕ si Yang Mngăt Jăk, klei bi thâo kral pô mnuih mâo klei myang, Yang Mngăt Jăk bi thâo kral. Ai tiê mnuih, klei blŭ jăk, klei blŭ, klei siam. Msĕ snei nao mâo lu mơ̆n, msĕ si khua pô mtô, đa hlăm lam dih ñu phara, đa khua pô mtô. Ñu khua pô mtô dơ̆ng ñu năm năm mtô klei Aê Diê blŭ ôh, đa anăn tăp năng ñu mtô ñu mâo klei mplư mơ̆n. Ah, ñu năm mplư tŭ anei tŭ anăn tŭ dih. Ah, snăn leh arăng mâo klei êč mư ñu arăng brei ñu, ñu hŏk mă, snăn khua pô mtô jing mplư. Ƀiădah mâo mơ̆n khua pô mtô mâo tŭ lu klei, klei tlăn, klei krăp mñai. Ah, snăn ñu mthâo ôh, snăn. Ah, klei pŏk, klei ƀun ƀin rim rah krăp mñai. Ƀiădah lač jih jang msĕ si Khua Yang, ñu mă bruă, ơ, mnuih dôk lăn ala anei. Ñu kăn brei drei mdrŏng, ñu kăn brei drei ƀun. Ñu kăn brei drei knhâo, kăn brei knhăk. Ƀiădah ñu brei drei klei mă dưn. Ƀiădah Aê Diê thâo kơ, ah, pô anăn Aê Diê ñu, ah, si ngă ñu. Snăn msĕ si klei anăn jing klei ksiêm dlăng, klei Yang Mngăt Jăk ñu ksiêm dlăng. Ăt mâo mơ̆n Aê Diê srăng brei klei knhâo, klei knhăk, klei čang mĭn, klei dưi, ah, klei mdrŏng sah. Snăn, ah, ƀuôn dĭng buăl ñu. Ya, dĭng buăl anăn, ñu pia dĭng buăl thâo khăp, thâo pap, thâo, ah, bi mni kơ Aê Diê. Ah, snăn. Arăng hĭn lu snăk, ơ, jih jang phung ayŏng adei, lu sang Aê Diê, lu sang nô tông, đông hội, ơ, giáo hội, ñu Yuăn pia giáo hội anăn phung sang Aê Diê mâo lu, mâo ƀiă ôh. Đa mâo tŭ ôh nao sa, đa nao tŭ anei, đa nao tŭ dih, đa ñu pia êran, ah, hiu hŏng klei, ah, klei hing ang, leh êran hiu kơ, ơ, kơ, ah, klei ngăn drăp, ah, snăn. Đa nao mâo mơ̆n msĕ si, ah, khua pô mtô, đa ñu săn asei mlei, msĕ si mnuk đưm đă hlăk êlâo dih khua pô mtô anăn, ñu mă bruă sĭt kơ Aê Diê sĭt, ñu thâo pap kơ mnuih sĭt, tui si bruă, ya, Aê Diê tiŏ ñu phung dĭng buăl Aê Diê, ah, snăn. Snăn yơh msĕ si hlăm hdruôm hră dôk, ah, Yêrêmi kdrêč pluh kjuh êlan, ah, sa păn, ah, êlan dua păn truh êlan pluh, pluh, ya, ya. Ai tiê mnuih bŏ klei soh sat ƀai, klei pô dưi thâo anăn, kâo jing Aê Diê Yêhôwa. Kâo ăt kăp ksiêm lông dlăng ai tiê arăng, snăn, jăk hă ƀiădah sat, snăn Aê Diê. Pô, pô iêp ksiêm dlăng, snăn. Leh ơ jing khua pô mtô, leh ơ mâo jih jang khua pô mtô ñu mâo klei jăk ah. Mâo khua pô mtô jăk, mâo khua pô mtô sat. Mâo khua pô mtô ñu pĕ hlăk, mâo khua pô mtô ñu thâo bi jŭ. Mâo khua pô mtô ñu thâo, thâo mă ai, mâo khua pô mtô ñu thâo mă ai ôh. Snăn, klei anei. Kâo ŭč mui bi mni jăk Aê Diê, klei anei. Đĭ mơ̆ kơ klă kơ anei. Anăn yơh msĕ si hlăm hdruôm hră Yôhan, hră Pêtrôs, klei anăn khua pô mtô soh. Čiăng ngă ñu pia khua pô mtô soh. Yua klei mtô anăn mâo ñu mâo djŏ hlăm klei, anăn Yuăn pia chủ đề ñu, anăn mâo ñu pia lăk đei yơh, hlăm klei tu. Kyuadah Aê Diê ñu klei khăp, Aê Diê ñu klei pap, snăn. Snăn čăna lŏ khua pô mtô ñu mdrŏng sah leh, ñu mkiăng tuh ya bru arăng ôh. Snăn phung anak čô Aê Diê phung tŭ klei knap mñai. Snăn. Aê Diê ñu khăp jih jang. Kơ jih jang leh kơ jih jang. Msĕ snăn. Msĕ si Aê Diê ñu brei kơ drei ară anei hĭn. Ñu brei yang hroi, ñu brei čiăng phung kpă, ñu brei wăt kơ phung amâo kpă, wăt phung klei phung čhat phung ƀai ñu brei jih jang ñu brei tăp mđơr. Kyuadah anăn hĭn kơ phung kpă kơ năm prang brei ñu mngač, ƀuh hlăm sang ñu. Anei phung mâo klei đăo sang Aê Diê brei mâo klei mngač. Ƀiădah Aê Diê dơ̆ng ñu brei êa hjan, ñu brei êa hjan, ñu brei čiăng mâo klei sah, čiăng mâo klei rơ̆k tăk leh hlô mnơ̆ng leh kan hlăm êa. Ƀiădah čiăng kăm lui hŏ, wăt hlô, wăt mnơ̆ng, wăt kan hlăm êa. Wăt phung čhat, phung ƀai, leh anăn jih jang phung jăk, leh phung čhat, leh ăt ñu brei ñu êa hjan, jih jang klei tăp mđơr, snăn. Snăn ñu pia Aê Diê, ñu pia kơ, ñu pia là Đức Chúa Trời, nó yêu thương là muôn đời đời. Ñu mâo ya hăn. Mơ̆ng arăng Yuăn ñu pia, msĕ pia thiên đàng thuộc về nước Đức Chúa Trời yêu thương muôn đời đời. Snăn anei msĕ si klei Khua Yang ñu blŭ snăn Aê Diê klei khăp. Aê Diê êman. Kyua ñu brei anak ñu Yang Yêsu, là phung brei tơl la tơ Aê Diê, kyâo kal kyua klei soh jăm ñu. Ya, hlei pô đăo leh mă mă tu. Arăng hapŭt Aê Diê sah pă kđi. Snăn anei hĭn lu ƀuôn sang drei, klei drei đăo Aê Diê leh drei čiăng ngă, leh anăn Aê Diê drei, Aê Diê thâo klei mhing drei, klei mang leh, klei mjao drei, snăn. Mâo mjăk ôh, phung jao drei. Snăn drei mâo klei drei khăp, klei drei pap. Klei blŭ, klei ka mâo klei bi ƀăk thăng hra ôh, klei blŭ snăn. Kyuadah anei hĭn mâo lu mta klei bi klah đuĕ, đa čŭng, đa ăl, đa nač, snăn. Snăn. Đa mâo ñu, khua ñu jăk, leh anăn phung ƀĭng hăn ñu, phung êng ñu mâo jăk ôh, snăn. Snăn ñu drei thâo lač snăn, msĕ si mtao Asau, ñu phŭn dô, êng ñu tăm Haman, na, ƀĭng na, ai tơ ƀuôn ñu. Ară hĭn mơ̆n sang anak čô čiăng Dega drei. Tăp năng khua ñu jăk, leh anăn phung dĭng buăl ñu jăk. Tăp năng dê khua ñu jhat, leh anăn phung dĭng buăl ñu mâo klei jăk, leh anăn arăng čiêm čiăng yơh, klei bruă ñu mă, klei blŭ ñu, anăn Yuăn pia không đủ thẩm quyền. Đừng có nên đâm ngã. Snăn čĭt anei, klei blŭ, klei jăk, klei siam sah, ƀiădah klei blŭ mă ai hŏng ƀuôn sang, leh klei blŭ hŏng phung dĭng buăl, leh anăn diñu mâo klei bi thâo bi ƀăk thăng hra ôh, jăl ăl, jăl krêñ, jăl nač, snăn. Anăn jing msĕ si klei ai mă. Anăn yơh, Aê Diê hra, ƀiădah ñu msĭn drei arăng ka thâo ƀơ̆ng. Leh ñu kba drei arăng ka thâo ƀơ̆ng, arăng ka tŭ tač arăng juă ñu hŏng lăn. Snăn ară hĭn kâo ŭč mui bi mni jăk Aê Diê, đŭng kŭk jih jang phung găp djuê, anak čô čiăng Dega drei. Brei drei mâo klei mđing mơ̆ hlăm êwa mnei, leh anăn găp mđing, leh anăn ya mta klei djŏ, leh anăn klei mâo chia sẻ, hlăm phung jăm tin kan, leh anăn čiăng bi thâo, bi dlăng, bi dê ñen klei mŭk tŭng, klei mŭk huă, hlăm klei Aê Diê blŭ, klei Aê Diê blŭ jing klei hdĭp, leh klei mngač, hŏng tăm jih dăp anăn, Aê Diê blŭ, jih jang drei. Amen.